नमस्ते। तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज। तुंदी सरकार ते तुंदे मुद्दे इक नमें एपिसोड च तुंदा मता मता स्वागत। साथियो, बरखा अज्ज बी लग्गी दी ऐ, सवेरे दी शुरू होई दी ऐ। उधमपुर कोला लेइयै ते उप्पर प्हाड़ें तक्कर शैल बरखा लग्गी दी ऐ। हाईवे केई जगह दा बंद, केई जगह पानी चढ़ा दा उप्परा। उधमपुर बी पानी चढ़ी गेदा, हून आस्ता आस्ता तवी आह्ली बक्खी बी बधना। ते तुंदे सारे अग्गें अपील ऐ कि तवी ते दरेआ चन्हां दे कंढै अग्गें पिच्छे जेह्ड़े लोक रौंह्दे न, ओह् थोह्ड़ा पानी आह्ले कोला बचाऽ करन, अग्गें निं जान उद्धर। बच्चें गी बी रोकन ते डंगरें गी बी सांभियै रक्खो, क्योंकि जिसलै पानी चढ़दा ते फिर तुसें पता ऐ, जिʼयां पैह्लें, थोह्ड़े दिन पैह्लें तबाही होई, ओह् तबाही दा असर अजें बी जारी ऐ। मते सारे ग्रां पिंडें बिच अजें बी उʼऐ हाल ऐ। ते रोजाना अस वीडियो जेह्ड़े तुस भेजा दे ओ, दस्सा दे आं, ते एडमिनिस्ट्रेशन तक्कर बी पजा दे आं, ते केई जगह खबर दा असर बी होया, टीमां बी पुज्जियां। लेकिन इक वीडियो जेह्ड़ा हून में तुसें दस्सन लगा ना, एह् बड़ा गै खतरनाक ऐ। एह् ऐ मैरा मांदरा, मनोआ कठाड़। उत्थै इक पुल ऐ, पुला दे थल्ले इंदी चांदी होई, महाराज, इलीगल माइनिंग आह्ले दी। हाड़ आया, रेता आई गेआ, बट्टा आई गेआ। एह् फुल्ले दे निं समा दे, आखा दे हून दिन रात ट्रैक्टर चलाओ, क्योंकि पैह्लें घटी गेदा हा बट्टा ते रेता। एह् हाड़ ऐसा आया, एह् अपने घर सुखी होइयै बैठी गे। ट्रैक्टर रातीं 1-1 बजे दौड़ा दे। एह् मनोआ कठाड़ दे जेह्ड़े ग्रां दे लोक हे ना, इʼनें डिसाइड कीता कि पुला गी नुकसान होआ दा ऐ, कल गी पुल गै निं कुतै पेई जा, क्योंकि डिपार्टमेंट ते पुलिस ने कुछ करना निं, ओह् अपने अपने मस्त न। ते ग्रां दे लोक किट्ठे होए, उʼनें आखेआ कि रातीं पैह्रा लाओ। ते कल रातीं लग्गा पैह्रा। त्रै ट्रैक्टर आए रातीं लेट नाइट, जिʼयां रेता पान लगे ना, पिंड पेई गेआ पूरा। दो ट्रैक्टर ते दरेआ टप्पियै पार चली गे ना, इक फड़ी लेआ, फड़ियै अपने कोल रक्खे दा, नंबर प्लेट कोई निं, नमां ट्रैक्टर ऐ। हून एह् कोह्दे ट्रैक्टर ने, केह्ड़ा बंदा माफिया दा जेह्ड़ा कम्म करा दा उत्थै, एह् हून पुलिस दा कम्म ऐ ते माइनिंग अफसर दा कम्म ऐ पता करना, लेकिन लोकें ते अपना कम्म करी ओड़ेआ। ते कन्नै गै मैरा मांदरा दे डीडीसी सुरेश शर्मा जी ते कन्नै विधायक ते मंत्री सतीश शर्मा जी, तुस बी थोह्ड़ा इलीगल माइनिंग दे खिलाफ बोलो। जे ग्रां आह्ले इन्नी पैह्ल कीती ऐ ते तुसें कैह्ली मुंहै च अपने देहीं जमाई लेदा भाई? अगर पुला दा गै नुकसान होना, अगर पुल टुट्टी गेआ, इन्ना मैंह्गा पुल बने दा, ते लोकें किʼयां चलना? ते कन्नै सरकारी इन्ना बड़ा नुकसान होई जाना, प्रापर्टी ऐ देश दी, ते तुसें गी बोलने पौना। पैह्लें ते वीडियो दिक्खो, ग्रां आह्ले किʼयां फड़े दा ते केह् हालत होई ऐ उत्थै। एह् पूरा वीडियो दिक्खो, आपूं सना देन कन्नै कन्नै ग्रां आह्ले कि केह् होएआ रातीं। रात को यहाँ पुल के नीचे रेता भरने के लिए आई हुए हैं मनोआ कठाड़ में, ये रात को हमने ये गाड़ी पकड़ी है और गाड़ी का नंबर नहीं है, बिना नंबर के है, विदाउट नंबर है। और ये ट्रैक्टर यहाँ लगा हुआ है, खाली है। और दो ड्राइवर भाग गए हैं। ड्राइवर भाग गए हैं, सभी भाग गए हैं। दो ट्रैक्टर भागे हैं। दो ट्रैक्टर वाले भाग गए हैं। ये साथ में पुल है। ये देखो, ऊपर पुल है, ये पुल के बिल्कुल नीचे लगाई हुई है अब इन्होंने। 30 या 50 बंदे इस टाइम इस समय बिल्कुल यहाँ पे मौजूद हैं। 40-50 बंदे हैं, यहाँ पे मौजूद हैं, ये सभी देखें इधर। चोर रात को, ये देखो, ये काम करते हैं। ये सभी लोग यहाँ खड़े हुए हैं। ये देखो इनके, ये पुल के नीचे, बिल्कुल पुल के नीचे लगाया हुआ है। और इनकी ये हालत है, इनको शर्म ही नहीं है इन लोगों को। रात को आकर ये रेता यहाँ से उठा के ले जाते हैं। और इतनी तबाही हो रही है, और हम लोग ऐसे भी डरे हुए हैं या मौसम की वजह से कि कैसा हो रहा है और दुनिया में क्या हो रहा है। ये लोग पुल की बर्बादी कर रहे हैं और नीचे डगवैल है, पास में हमारा स्कूल है। इन लोगों को शर्म ही नहीं है, और बिल्कुल घर भी पास में है। बेशर्म हैं, तो हम लोग मजबूर हैं। पुल देखिए, और पुलिस को लगा दिया है, बिल्कुल ऊपर सामने पुल है। तक हमारी कोई सुनाई नहीं, कोई अधिकारी नहीं पहुंचा है यहाँ। ओह्दे बाद च इक वीडियो होर आए दा, ठंडी चोई, इलाका पेआ खड़ा बल्ली च। इत्थै हाड़ आया, हाड़ दे कन्नै फसलां तबाह, जमीनां रुढ़ी गेइयां। वीडियो दिक्खो तुस, बुरी हालत होई दी, जिसलै पानी चढ़ेआ होले, अजें बरखा लग्गी दी ऐ, हून फिर उʼऐ हाल ऐ। ते किसान बेचारे परेशान इस बक्खी दे न कि फसल ते गेई गेई, जमीन बी कन्नै गै चली गेई। मती सारी जमीना दे उप्पर बट्टा ते रेत आई गेई ते थल्लै खेतर लब्भा दे गै नेईं, मेरा केह्ड़ा ते तेरा केह्ड़ा। हून पटवारी आवै भाएं गरदौर आवै, खसरे नंबर तुपदे रʼवो, क्योंकि जिसलै कुदरत ने अपनी तबाही कीती ऐ, ओह्दे बाद तुसें अपनी जमीन तुप्पने आस्तै मुश्कल होई गेदा। एह् खड़ा बल्ली दी हालत ऐ, जेह्ड़ी ठंडी चोई दे बिच आया। मते सारे किसानें दी फसलां रुढ़ी गेइयां, जमीनां रुढ़ी गेइयां, जेह्ड़े कोई डंगर, मोटर पंप जेह्ड़े लाए दे, ओह् बी रुढ़ी गे। ते इʼनें बी डिमांड कीती दी ऐ कि साढ़ी बक्खी बी कोई प्रशासन दी टीम आवै ते सानूं बी किश देओ, कोई मुआवजा बगैरा देन। ओह्दे बाद च इक वीडियो हून इक होर, एह् बी बड़ा इंपार्टेंट वीडियो ऐ कि बिजली डिपार्टमेंट कोल करोड़ां रपेऽ दे इक्विपमेंट लग्गे दे न, रक्ख-रखाव जीरो। एह् छंभ जेओड़ियां जेह्ड़ी ज्वाइंट एक्शन कमेटी ऐ, ओह्दे जेह्ड़े प्रधान न बाबा भारती होर, इʼनें कल दौरा कीता एह्दे अंदर, बिजली घर दे अंदर। जेह्ड़ी उत्थै हालत बनी दी, ओह् दिक्खो तुस। एह् आपूं दस्सा दे न वीडियो बिच कि करोड़ें रपेऽ दे पैनल लग्गे दे न अंदर, जेह्ड़ा सिस्टम, ओह्दे पर तरपाल पाई ओड़े, उप्परा पानी चवा दा। ते कल गी जिसलै खराब होए ते पूरा इलाका ब्लैक आउट, फिर बिजली निं आनी केईं केईं दिन। एह् ग्रिड स्टेशन दी हालत गढ़ी दी, जेओड़ियें कोल। एह् बी दिक्खो तुस, बाबा भारती होर केह् बोला दे। जय श्री राम सारें गी। अज्ज आया मैं गढ़ी पावर हाउस, ग्रिड स्टेशन जेह्ड़ा गढ़ी आह्ला ऐ, उत्थै आया। एह् दिक्खो, बाह्र पानी खलोते दा और बाह्र धुप्प चढ़ी दी ऐ, सारा मौसम साफ होए दा और तकरीबन 1 घैंटे दा साफ ऐ। मैं अंदरा दा दृश्य बी अज्ज तुसेंगी दस्सना कि अंदर केह् ऐ। एह् दिक्खो, पैनल जेह्ड़े न, उंʼदे उप्पर इक तरपाल दित्ते दा और तरपाल देइयै इʼनेंगी बचाए दा। एह् दिक्खा दे ओ, किन्ना पानी उप्पर खलोते दा। एह् बिल्डिंग जेह्ड़ी ऐ, अनसेफ जेह्ड़ी ऐ, होई गेदी ऐ। मतलब, जदूं दा एह् पावर हाउस बने दा, अदूं दी एह् बिल्डिंग ऐ। टिप टिप पानी जेह्ड़ा ऐ, बीमे दे अंदरू बी पानी जेह्ड़ा ऐ, ओह्, एह् दिक्खो, एह् सारे चोवै करदी ऐ। मैं उच्च अधिकारी जेह्ड़े न बिजली विभाग दे, खासकर चीफ इंजीनियर साहब, उंʼदे अग्गें आग्रह करगा कि एह्दा संज्ञान लैता जा, तां कि जेह्ड़े करोड़ें रपेऽ दे पैनल न, अगर इंʼदे उप्पर कुतै पानी पेई बी गेआ ते एह् पूरा सर्कट जेह्ड़ा ऐ, ओह् सारा गै ध्वस्त होई जाना ऐ। एह् लक्खें करोड़ें रपेऽ दा समान जेह्ड़ा ऐ, ओह् बी जेह्ड़ा ऐ, खराब होई जाना ऐ। और ओह्दे कन्नै कन्नै गै जेह्ड़े बी इत्थै साढ़े मलाजम, निक्के मलाजम बेचारे, स्थाई ते अस्थाई जेह्ड़े न, ओह् कम्म करदे न, जिंʼदी ड्यूटी ऐ, एह् पैनल अगर शार्ट होई जान, ते उंʼदी जान गी बी खतरा ऐ। लिहाजा एह्दा संज्ञान लैने दी जरूरत ऐ। प्रशासन गी बी आखूं कि एह्दे पर संज्ञान लैता जा। जै हिंद, जै भारत। ओह्दे बाद च इक वीडियो होर ऐ। कल असें खबर चलाई ही कि पौंथल, चिल्ला डंगा, एह् नगरोटा विधानसभा च पौंदे न, उत्थै कम से कम बी 50 कोला ज्यादा मकान लोकें दे कच्चे डिग्गी पेदे हे। ते पूर्व सरपंच अनिल बरसालिया होरें, उʼनें सानूं वीडियो भेजेआ हा ते अपील कीती ही कि कोई एडमिनिस्ट्रेशन दी टीम उत्थै आवै। ते अज्ज नायब तहसीलदार जम्मू ते पटवारी पौंथल, इʼनें एक्स सरपंच कन्नै ते ग्रां दे कुछ लोकें कन्नै पूरा दौरा कीता। इक बाकायदा इक रिपोर्ट त्यार कीती ऐ, जायजा लेआ, कोह्दा कोह्दा नुकसान होए दा। इसलै इʼयै जरूरत ऐ, जित्थै जित्थै नुकसान होए दा, एडमिनिस्ट्रेशन दियां टीमां पुज्जनी चाहिदियां न। और अस इʼयै कम्म करा दे आं। तुस साढ़े कोल अगर वीडियो भेजदे ओ, अस एडमिनिस्ट्रेशन तोड़ी भेजने आं ते ओह्दा इम्पैक्ट बी लभदा। तां अज्ज टीम ने पूरा जायजा लेआ, इक लिस्ट बनाई गेई ऐ जिंʼदे बेचारे दा नुकसान होए दा, और चाह्न्ने आं कि उचित मुआवजा उʼनेंगी मिलै। एह् वीडियो तुस दिक्खो। सर। ही ऐ, तुसें नेईं पता बी आवाजां मारां। जी, सर जी। उंʼदा ही ऐ सर। तुस मक्क आह्ली दिक्खी लैओ, जेह्दी मक्क खराब ऐ नी। मक्क बरवाई साह्ब, सारी खराब ही सारे। चलो, ओह् एग्रीकल्चर आह्ले बना दे नी रिपोर्ट बना। नेईं, नंबर लिखा ओह्दा, नंबर लिखना जरूरी ऐ। ओह्दे बाद च इक वीडियो साढ़े कोल होर आए दा, एह् ऐ सलेओट मोड़, नारडी, चौकी चौरा। इत्थै सुरजीत कुमार दा घर ऐ। एह् लैंडस्लाइड कन्नै पूरा मकान जेह्ड़ा टुट्टने दी कगार पर आई गेआ। ते एह् जेह्ड़ा इलाका पौंदा, एह् चौकी चौरा खौड़ विधानसभा च आंदा। ते मैरा मांदरा ते चौकी चौरा कन्नै कन्नै डीडीसी सुरेश शर्मा बी होए। ते थोह्ड़ी जेही एह् सुरजीत हुंदे मकान दे आह्ली बक्खी बी कोई ध्यान देओ, क्योंकि अगर उत्थै इस स्हाबै दी लैंडस्लाइड होआ जे लोकें दे मकान डिग्गने दी कगार पर आई गेदे न, ते रेस्क्यू टीम बी डिप्यूट होनी चाहिदी ऐ और इʼनेंगी मुआवजा बी मिलना चाहिदा। बरखा अज्ज बी लग्गी दी ऐ, अज्ज शामी तोड़ी पता निं कुत्थै कुत्थै तबाही होनी ऐ। उप्पर आह्ला एह् पता निं किन्ना नराज होई गेदा इस बारी कि जगह जगह पर हाड़ चला दा। इसलै बी बरखा दे जित्थै जित्थै तुस दिखगे ओ ना, तवी नदी च बी पानी हून आई गेदा ते दरेआ चनाब बी पानी बधदा जा दा। रब्ब अग्गें इʼयै दुआ करो सारे कि बस हून जिन्ना पानी चाहिदा हा बरसी गेआ, हून अग्गें थोह्ड़ी राहत देओ, बंद करो। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खेओ, लाइक करेओ, शेयर करेओ, कमेंट करेओ। खबर दे कैप्शन दे बिच मोबाइल नंबर दित्ते दा, ओह्दे च अपने वीडियो, फोटो, मुद्दे भेजदे रʼवो, ताकि अस अपने प्रोग्राम च शामिल करचै। कल फ्ही मिलगे इक नमें एपिसोड च।